جھالاوان ہندنو بے مٹ و دھرتی سے و کئی روحانی ہستی تا جاگہ ءِ۔ داڑے تصوف تو وابستہ کئی بزرگ آک آرام کروک اریر۔ خضدار ءِ دا شرف حاصل ءِ کہ دا مذہبی بیداری نا مرکز ہم رہینگانے۔ پنی آ بھلا بھلا مذہبی آ بندغ آک ہندا علاقہ تون وابستہ مسنو۔ سید شاہ کمال جیلانی، شاہ بلاول نورانی، پیر عمر شیخ، سخی عمر کتوریہ، فقیر کلملی میراجی، حاجی عبداللہ شاہ جیلانی و مولانا محمد عمر دینپوری ہندا جھالاوان نا دھرتی آ آرام کروک اریر۔ نیکی ءِ تالان کننگ اوفتا طریقہ ئس۔ کئی سال گدرینگ نا باوجود اوفتا پنک اینو اسکان زندہ اریر۔ دا کل عزت و شان و شرف ئنا خواجہ اریر۔ خضدار نا دے کلنگ ٹی کم و بھاز 12 کلومیٹر فیروز آباد نا علاقہ ٹی سائیں عبداللہ شاہ جیلانی دفن ءِ۔ اینو نن نمے اوفتا مزار نا زیارت ءِ کرفون۔ اوڑے مزار نا زیارت آن بیدس نمے ہموڑے وہوکا ارا دیر ئنا چشمہ تا بارہ ئٹ ہم پارون۔ بھلا خط ئنا درخت آتا و شاہ نا مزار نا گدی نشین سعید احمد شاہ جیلانی نا انٹرویو ہم نن نمے بنفون۔ اوکان بیدس پٹ پول آن گڈ نن نمے پین ہم معلومات ایتون۔ تو ببو داسہ تینا سفر نا بناءِ خضدار شار آ کرسا مون مستی سائیں عبداللہ شاہ نا مزار فیروز آباد آ کان۔ چرینگسا دانگان عراق، شام اور کوئٹہ، مولئی، گدر، باغبانہ، ولدا واپسی آ کرخ، کرخ آن ہنانے سندھ، سندھ نا واپسی آ بسس دا ایریا ٹی کشاسس چلہ۔ چلہ ہرا ایریا کشاسس؟ دا درخت ءِ، مال بھلو درخت اس ئس، داسہ ختم مسس، دا پین سائیڈ نا شاخ اسے۔ ٹھیک ءِ۔ داڑے سائیں بادشاہ چلہ کشانے، آخریکو دے چلہ نا تہ کلیئر مننگ نا مسس۔ جی۔ ولدا اونا وضو نا دیرک چھٹاسر۔ صحیح۔ گڑا ارا رکعت نفل خواناس تینا عصا ءِ خلکس، داکا دا دیر پیدا مس۔ اچھا، دا چشمہ کہ تینا عصا ءِ خلکس پیدا مس۔ عصا ءِ خلکس دا سائی نا روایت ہندن اے، ہاں۔ روایت ہندن اے کہ سائی نا کشوک ءِ کرامت نا دیر اسے جی، دا۔ جی۔ لیکن بنیادی دا دیر متنے۔ ٹھیک ءِ۔ ننا پیرنگاک مست ئنا ہیت کیرہ، کماش آک باوہ غاتا باوہ غاک کہ داڑے چکاک ملاسی آن کسکرہ، ہچ جی۔ دیر نا نام نشان بالکل الو۔ بالکل۔ صحیح۔ ولدا دا دیر ءِ کشانے، سائیں ہرفسس کہ دا علاقہ نا سردار دیر اسے، گڑا پائس تہ مردوئی قبیلہ نا سردار او ٹائم آتا عطا محمد مسس۔ عطا محمد صاحب جی۔ عطا محمد صاحب مسس، عطا محمد صاحب ءِ خواہفس، عطا محمد صاحب فیروز آباد ءِ آخر زی ٹی مسس اونا جاگہ، ٹھیک۔ اونا کوٹ۔ ٹھیک۔ تو عطا محمد صاحب بسس داڑے، سائیں ملاس تہ پارے بھئی اللہ ءِ عرض کہ سائیں تینے فل ظاہر کتوس کہ دہنو ولی سے۔ ای اسہ فقیر اسے اٹ اللہ ءِ عرض کہ داکا دیر اس پیدا مسک۔ داڑان نم تینکہ فصل کبو، آبادی کبو، دا دیر ٹی کنا حصہ ارے۔ جی۔ اور عطا محمد صاحب ءِ پائسس کہ دا ایریا ہرا خواجہ نا مزار ءِ، دا زمین نا او دا زمین نا ایریا ءِ مطلب کنا کہ وقف کروس، جب تک کہ ہراڑے وفات کریٹ کنا مزار ہنداڑے مرو۔ صحیح۔ گڑا سائیں بادشاہ نا مرید آک سینٹرل ایریا تے ٹی کافی مرید ارے۔ اچھا، بریرہ او؟ بریرہ داڑے سندھ آن۔ میل ہراتم مریک دا سائیں نا؟ سائیں نا مختلف تاریخ آتا تخرہ تا، کبھی جولائی ٹی مریک، کبھی مچہ لیٹ بھی مریک، ننا سستی تا وجہ غان۔ ٹھیک ہے۔ اور خواجہ کہ پاوس کراچی آن اونا مرید بریک، کوئٹہ غان بریک، مطلب کونہ کونہ غان بھاز، ہر علاقہ غان مرید تا بریک۔ ہر قوم ئنا نے سائیں نا مرید ملک۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چاہے پنجابی مرے، چاہے سندھی مرے، بالکل۔ چاہے پٹھان مرے، چاہے براہوئی مرے۔ صحیح۔ ہر طریقہ نا مطلب قوم ملک نے داڑے اونا دربار آ بریرہ۔ سر، دا اچھا، قدرتی صحیح۔ ہو جی سر۔ دا انت چشمہ سے دا؟ دا سائیں قدرتی اندر چشمہ سے، داڑان پائے دا خارش تا گر ہرادے مس۔ گڑا ہتیرہ داڑے دا جوڑ اس پچ ئنا کشیرہ بٹرہ اوفتے ہمو جانوار آتے۔ صحیح۔ ولدا کیرہ پین پوسکن داکان غسل کیرہ، پین پوسکن کیرہ و کاروبار صحیح مریرہ پائے۔ او دا، دا او دیرے کرے۔ او دیرے۔ دا دیرے۔ او ارا جاگہ غان ایکان پیش تمی، داکان بھی پیش تمی کرے۔ اچھا، دا پچو امرو تمانو دا پچ اسے ہم گر والا کشیرہ بٹرہ۔ صحیح۔ ہرا کہ داڑے بریرہ، غسل کیرہ، دافتے کشیرہ بٹرہ، ولدا پین کیرہ گڑا کارہ۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ نرینہ نیاڑی یعنی۔ او، نرینہ۔ دا کنڈے ہلکو۔ کنڈے۔ دا بھی چشمے۔ دا پائے دیرے ٹی سلفر ارے، ہاں، کماشا پتہ۔ سلفر۔ گندک یعنی گوگڑت پائے تو۔ صابن تے بھی ہنداڑے تخے، دا صابن خیر سے۔ غسل کنو، دا دفتر دا ہنداڑے تخے۔ اچھا سائیں، دا جنگلی زیتون اس خننگک۔ جنگلی۔ دا زیتون نا عمر خس مرو؟ 80 سال۔ 80 سال۔ خلیفہ تامان خلکنے۔ خلیفہ تامان خلکنے۔ خلیفہ تامان شرکت کرے تو مار تو بس لگا تو کرتے سے غلامی دے۔ صحیح ہے۔ 80 سال مریک دادے۔ دا جنگلی زیتون اسے۔ دا نیالا ننیان شروع۔ جند تہیسنے دا مش تا خلک مونی دا پکائینگا۔ اچھا سائیں، دا درخت آک بھاز موٹا خننگرہ، بھاز زبردست متکنو۔ دا ہرا وخت نا درخت ءِ؟ دا سائیں 120 سال مننگ۔ 120 سال۔ سائیں نا زندگی آن۔ سائیں نا زندگی ٹی خلوکورہ۔ سائیں نا وفات 110 سال ءِ۔ 110 سال ءِ۔ دا 10 سال او دان زیادہ۔ اونا وخت ٹی خلوکورہ۔ اونا وخت۔ دا جگہ نا شیشم نا درخت ءِ۔ ہاں۔ داسہ موٹائی تقریباً نخس مرو اندازہ، بھاز سائیں، انگا۔ مسہ بندغ آن زیادہ۔ مسہ بندغ نا باکرو ٹی بفسہ۔ ہاں۔ ٹھیک، اٹ درخت ءِ؟ چار۔ اسٹ، ارٹ، مسٹ۔ دا چار۔ او دا چار۔ دانے وخت۔ صحیح۔ لوز وخت چارو۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ دا سال 120 سال۔ سائیں، نما اسم گرامی؟ جی، لیاقت علی۔ لیاقت علی، ہندا جاگہ نا بندغ؟ جی، ہندا جاگہ نا بندغ سے اٹ اور تعلیم حاصل کرینن خضدار شہر نورانی مسجد۔ جی۔ مفتی محمد وارث صاحب قلندرانی صاحب نا شاگرد اسے اٹ۔ اوکا پد تعلیم کراچی نا ہم کرینو؟ اوکا پد کراچی ہم جی ٹی۔ کراچی مطلب اخس تعلیم حاصل کرینے؟ الحمدللہ دستار بندی حالی۔ دستار، ماشاءاللہ۔ تو داڑے نما انت کردار ءِ رول ءِ؟ داڑے ننا پنچ ٹائم نماز خوانفیوہ کنا جند۔ ماشاءاللہ۔ جمعہ نا دے خطاب بھی کنا مریک۔ اور نماز بھی تینٹ جمعہ نا خوانفیوہ اور ایہن طالب ارے، طلباء تے بھی دینی تعلیم تننگ ٹی اٹ۔ اخس طالب ارے؟ تقریباً 40 اسر۔ 40 طالب، جی ہو۔ ماشاءاللہ۔ نماز خواننگ کہ جمعہ نا مختلف شہر تا مخلوق داڑے نماز خواننگ کہ بریک، زیادہ خضدار آن بھی مخلوق بننگ ٹی، دا ایریا تا بننگ ٹی۔ دا الحمدللہ درگاہ سید حاجی عبداللہ شاہ جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نا جامع مسجد ءِ۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، ابتدائی مسجد ہندادے سائیں؟ ابتدائی ہندادے درگاہ۔ ہمو داسہ ماشاءاللہ دانا تزئین و آرائش مسنے بھاز بہتر وڑ اٹ۔ تو دانا تزئین و آرائش دینا مدد مسنے؟ داٹی کل انا الحمدللہ مشترکہ مسنے۔ ثواب کہ تینا ہر بندغ داٹی اللہ تعالیٰ حسب گنجائش اودے اخہ تسنے تعاون کرینو۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، عام وڑ اٹ کہ ارے تقریباً اخس عام نماز آتے ٹی بریک، بندغ جمعہ نماز اخس بندغ بریک؟ عام وڑ آتے ٹی کبھی 40، کبھی 20، کبھی زیادہ، کبھی کم۔ جمعہ نا دے ہندن ءِ کہ دا درگہ، درگہ نا مثال ہندن ءِ تو کبھی دا مسجد فل مریک اور برانڈہ بھی فل مریک اور پیشن آ سیل ٹی بھی صفا لگک۔ جمعہ نا دے الحمدللہ کافی سیلاب تیا مخلوق بریک، دا مسجد مکمل فل مریک۔ اچھا، دا مطلب طالب علم تو ارے پارے کہ صرف پنجاب، قرآن درس اسکان پارے؟ اور ابتدائی نن قاعدہ، اوکا پد ناظرہ، اوکا پد حفظ نا کلاس ءِ، اوکا پد درس نظامی بھی شروع ماشاءاللہ۔ کرون انشاءاللہ۔ حافظ بھی فارغ کرنے؟ جی سر، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ منت وار سائیں۔ ٹھیک سر۔ معلومات سوئی دا مسجد مبارک۔ ٹھیک، بس، بس۔ ٹھیک، یعنی کہ نی دا ٹائم آ 35 کلومیٹر، 40 کلومیٹر بسنے۔ او ہنا تو سندھ آ سندھ آ، اوڑا پہ سیدھا نو بس۔ یہ خلق کا جاگہ کنا باغ والا۔ دادی داسا خاص جوڑ ہم تو نہ ہو سکی۔ اور سب جوڑ کرے تو تو جوڑے کنا پورا بڑی دا۔ اخس خرچ کرنا چاہیے۔ بس اللہ تسے تیرا نیم دا معلوم ہے، ہر گیا تسے رہنے، اونا چوکا دا خرچ کے نہیں تو سب سے جاؤ۔ دا انت اندر جوڑو گی؟ دا ستارو زری۔ تار اور زری؟ جی، دا تار و لوڑی کے گول گول زری۔ تو چلے سے میری مسئلہ مفت نہیں؟ نہ، نہ، نہ۔ داڑے ہم داخل دروازہ پر آ دی۔ دروازہ دی۔ مل دروازے؟ دا دروازے۔ دا دروازے تو کئی چیز تو بھی نہیں ہے تو نہ دینا۔ دیکھ نہیں تو ٹھیک ہے، ساتھ میں۔ جو۔ لیٹر تو بھی خرچ۔ لائٹ کنٹرول تو بھی معلوم۔ ماشاءاللہ۔ نم تینا پن ءِ پاتویرے۔ جی، شرف مند آ بنوکاک، ہروکاک، اینو نن سائیں عبداللہ شاہ جیلانی صاحب نا مزار آ بسنن۔ اوڑے کہ ارے گدی نشین بھی ارے مزار نا۔ تو خوش قسمت ءِ کہ ملاقات مس۔ داسہ حال احوال کرون اودے کہ سائیں بنیادی سائیں ہراکا بروکے؟ سائیں بنیادی سائیں جیلان۔ جیلان ہراڑے کہ؟ عراق ٹی، دانا آذربائیجان، دانا ایران نا نیام جوڑ۔ اچھا، جیلانی ہمو نسبت اٹ پاننگے، جیلانی۔ جی۔ گیلانی ہم پارہ تہ، جیلانی ہم پارہ تہ۔ ہاں، او فارسی نا لفظ سے گیلانی۔ جی۔ بس ایران ٹی گیلان پارہ تہ، ایران عربی ٹی کرے جیلان پارہ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سائیں، ولدا کہ ارے، او کہ ارے بسک دانگی، جی۔ مطلب امر بسک، انت ضرورت محسوس کرے دانگ بس؟ بس دا مسک کہ او ہمے وخت آن بھاز اسٹ کہ اودے علم نا زیادہ شوق اسک۔ جی۔ ارٹمیکو درویش طبیعت و بندغ اس اسکہ۔ بالکل۔ تو او اول بنیادی طور 30 سال او بغداد ٹی تعلیم حاصل کر، 10 سال بند مس۔ جی۔ سید علی بغدادی نا گدی نشین اس، او تو 10 سال بند مس۔ اوکان پد کہ اس او فارغ مس، ارادہ اٹ حج انا مدینہ منورہ، مکہ پاک آ ہنا۔ صحیح۔ تو حج کرے، اوکان پد کہ اسکہ، او تینا سفر تا پورا مدینہ آ مس۔ ہندا کنا معلومات دادے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ تغ ٹی خناسس۔ ہاں۔ جی۔ گڑا انت خناسس اودے حکم ملا؟ اونا اصول دا اسکہ کہ مدینہ منورہ ٹی ہرا وخت سر مس، دے دے دن سرور کونین نا کرے، مہمان تا خدمت ءِ کریکہ۔ جی۔ شام نا کہ ذکر، ذکر الہی ٹی لگاکہ۔ جبل احد، جبل احد نا زی آ بھی سائیں عبداللہ شاہ جیلانی نا لکھوک ءِ، باقاعدہ عبداللہ شاہ بلوچی۔ جی، جی۔ مالو ہنارہ یاد مخلوق نا نفل خواناکہ کہ بشخار۔ لیکن ہرا کہ سعودی حکومت اس آخر ٹی پابندی خلک بھی ہم۔ اینو اسکان۔ ہرا وخت اس داڑے تقریباً 7 سال اودے مدینہ آ ٹی مس۔ 7 سال آن اسہ وخت اس اچانک یعنی او خاچوک اسکہ کہ تغ ٹی خنا گڑاس، پارتے کہ توار کر، پنا توار کر، عبداللہ شاہ، تو بش مس کہ ارے چک منٹو۔ جی۔ چک آ مدینہ نا خواجہ نا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نا گنبد خضرا نا دروازہ ملنگار۔ اور دا چکاک ہندا اسٹ اسٹ رابطہ ٹی ہننگ ٹی اسرہ۔ جی۔ او پیش تما یار ای ہم کاوہ ہندا کچاری ٹی سر مریو، لیکن ہرا وخت او سر مس تو اودے آواز بس کہ نا فی الحال داسکان منزل مکمل متنے، ہرا کہ منزل سے نے اوڑے سر مروئی ءِ، او داسکان سر متنے، لہذا، فی الحال۔ گڑا آخری اودے گڑا تا ہندا فریاد کرے کہ وجہ انت ءِ ای بننگ کپرہ؟ پائے داسکان نا تعلیم بھاز تخوک ءِ، نی ہمو انت کرک۔ منزل آتے نن سر مر، پائے کنا منزل ہرادے؟ گڑا اودے حکم مس کہ چین اسکان۔ جی۔ نی ہنوئی ءِ۔ گڑا اوکا پیش تما بس ترکی ٹی، ترکی ٹی علم حاصل کرے، ریاضی کرے ہموڑے۔ اور آفندی نا لقب بھی ہموڑے ترکی ٹی رسینگا۔ جی، جی۔ کہ ریاضی دان اس، بھلو ریاضی دان اس مس، اوکان پد بس ایران ٹی، ایران آن ایکا بس پاروسس آذربائیجان، آذربائیجان آن چرینگا بس، ولدا افغانستان ٹی، افغانستان آن کرے پیش تما بس سیدھا انڈیا کے ہنا۔ انڈیا کن تہ کے ہنا سائیں؟ انڈیا کے دا وجہ ہنا کہ او تمام ولی کہ اخس اسرہ، او کل نا انتے کریکہ، مطلب ہناکہ درگاہ آتا ذکر کریکہ۔ جی۔ تو غلام الدین اجمیری نا درگاہ 7 سال انڈیا ٹی مس۔ اور اینو اسکان ننے یاد ءِ کہ دا 65 نا جنگ آن مست اور 71 نا جنگ آن مست ہم۔ باقاعدہ ہمے انڈیا غان دانا مریداک بسرہ، سکھ آک بسرہ، ہندوک بسرہ، ایلو ہرا مسلمانک اسر او تو ایلو بسرہ۔ صحیح۔ ہرا وخت جنگ آن پد کہ سرحد آک سیل مسر۔ صحیح۔ اور دا مخلوق نا ہننگ بننگ بند مس۔ ٹھیک۔ تو اوکان انڈیا غان کہ ارے، ہندوستان آن کہ ارے، دا ہنا تبت نا کسر اٹ۔ دا چین آ۔ چین آ۔ اور شنگھائی کہ ارے ہندنو جاگہ سے، بیجنگ، مطلب ہرا بیجنگ، بیجنگ شنگھائی ہرا جی۔ مسلمان تا زیادہ اکثریت ءِ۔ ہموڑے ہنا تقریباً اوڑے بھلو وخت اس مس، اونا مسجد اس بھی داسکان ارے۔ ماشاءاللہ۔ تو ایکا واپس ہڑسینگا بس، واپس انڈیا نا کسر اٹ بس داڑے سر پاکستان ٹی، او وخت پاکستان الوکہ۔ جی۔ تو پاکستان ٹی بس پدا ہنا نوشکے آ، نوشکے آ واپس ہڑسینگا بس، انت اٹی غزنی کیرہ، افغانستان ٹی غزنی افغانستان، جی۔ اوڑے بھی کافی بھلو عرصہ اس رہینگا۔ یعنی دین نا ہراڑے ہناکہ اونا کاریم ہندا اسکہ، مخلوق ءِ مطلب دین نا بارہ اٹ معلومات مطلب مقصد کہ تبلیغ اسکہ۔ تبلیغ اسکہ۔ اچھا سائیں، داخس ملک آتے چکر خلک ماشاءاللہ بھاز زبان ہم بروتہ۔ جی۔ ہرا ہرا زبان ہشت زبان ٹی اسکہ، گڑاس نا کنے یاد ءِ، گڑاس نا یاد اف۔ جی۔ گڑاس عربی تو اونا تینا مادری زبان اسکہ۔ بالکل۔ ترکی زبان ٹی بھی ہیت کریکہ، فارسی ٹی بھی کریکہ، بلوچی ٹی بھی کریکہ، اور براہوئی بھی تقریباً کریکہ، اور ہندی بھی زبان ٹی ہیت کریکہ، چینائی زبان ٹی ہیت کریکہ، مطلب جی۔ مختلف ہرا ملک آ ہناس اونا زبان ٹی ہیت کریکہ۔ صحیح۔ ہاں۔ تو داسہ کہ ارے نما رشتہ داری ایڑے عراق آ بسو؟ جی۔ ارے رشتہ داری جی، اوڑے؟ جی، بالکل، ننا عزیز آک اصلی جائیداد حاجی عبداللہ شاہ نا ہمیڑے کہ ننا جی۔ سمجھ بنیادی جائیداد علم آک سیال آک عزیز آک ننا ہمیڑے کو۔ اچھا، دا عربی زبان نما اٹ نسل اسکا چائسرہ؟ دا صرف سمجھ ارا مسہ نسل اسکا چائسرہ، مسٹمی نسل کنا باوہ اسکہ کیرہ۔ نما والد صاحب نا پن دیر اسے؟ سید محمد صدیق شاہ۔ سید محمد صدیق شاہ صاحب، ٹھیک ہے۔ ہندن سید احمد کاظمی تو ملتان ٹی دستاربند اس مسس، جی۔ عالم اس بھی اسکہ، مفتی اس بھی اسکہ، اوکا علاوہ ولدا مادری زبان اسکہ، او کوشش کرے کہ ننا مادری زبان ہم تو رہینگے۔ جی، جی۔ اچھا سائیں، ایکا کہ ارے بسک ولدا عراق آن داڑے ننا ہرا کہ قلات ریاست اسکہ، جی۔ بنگن ٹی باغبان ٹی بسک، دا باغبان نا انتخاب اونا وجہ انت اس؟ اول اول او بس قلات ٹی۔ جی، قلات ٹی۔ خان صاحب اسکہ ہرا قلات، ریاست قلات نا والی اس، تو اوڑے بس تو پدا دا خان صاحب تو اونا تعلقات مسر، خان صاحب ہرا یار دا بھاز برگزیدہ و بندغ اسے۔ صحیح۔ اے بھلو عالم اسے۔ انتئے او مفسر بھی اس، حافظ قرآن بھی اس۔ ماشاءاللہ۔ اور پارسا اس، یعنی مطلب انتہائی، یعنی مفسر آن ہیت انتہائی۔ صحیح۔ اونا قرآن اس بھی داسکان ارے تخوک اس جاگہ سے ہرا کہ تینا دو اٹ قلم اٹ لکھانے تہ، عربی اٹ تفسیر اسے۔ صحیح۔ تو دا غیر ٹی اسہ عالم اس اسک، اونا دوست اسک، گڑا دا تو اونا تعلقاک اسرہ، دا قرآن شریف نا ہرا کہ تفسیر ءِ دا اودے تس تہ۔ او اینو اسکان اوڑے ارے، لیکن حالانکہ نن کوشش کرینن او تو ملنگ کہ، کہ بھئی داد ننے حوالہ کرک، دادے اردو ٹی ہم کرفین۔ انتئے کئی عالم آک، ہاں، جی۔ کئی عالم آک بسر ننے پاریر کہ دادے ہلبو، دا بھاز بہترین تفسیر اسے، دہن ننا نظر آ گدرینگ تنے۔ صحیح۔ لہذا دادے ہلبو، دادے اردو ٹی ہم کرفین۔ تو داسکان ملتنے قرآن؟ تتوس۔ صحیح۔ داسکان ارے۔ چلو، مس ٹھیک۔ ولدا کہ ارے، قلات آ ولدا داڑے باغبان ٹی بسکو۔ اچھا، قلات ٹی کہ بس تو قلات ٹی خان صاحب اودے کوشش کرے کہ دادے ہر صورت مری تینا علاقہ ٹی رہیفے ہم۔ صحیح۔ تو گڑا او امر کرے، طریقہ اس کرے، دا زور اٹ اودے پائے بس نی ہمو کرک۔ دادی تو سنت ءِ برام، جی۔ دادے برام کرک۔ بالکل۔ گڑا ہمو سید آتا قلات آ اودے سانگ ہلک تس۔ ولدا ہمو رشتہ داری مس اونا، رشتہ داری آن پد اوکان قلات آن پیش تما بس مولی ٹی۔ مولی، ٹھیک ہے، گدر۔ گدر۔ ٹھیک ہے۔ گدر آن دا مر مولی۔ مولی۔ میر عبدالکریم لہڑی اس خلق کے شارے ہمودے۔ صحیح۔ اوڑے بھی سائیں نا کوٹ بھی ارے اور مسجد تے بھی ارے۔ ٹھیک۔ اوکان کہ پیش تما گڑا بس قلات آ خضدار، باغبان۔ باغبان ٹی۔ باغبان آن پد کہ ارے، مطلب، کرخ آ بھی تعلقات تو مسر، پیر مریدی تو مس، جھل مگسی دا علاقہ آ کہ جمالی کو یا مگسی کو دا کل اونا تقریباً اونا مسر آ بھلا نا، بھلا تا تو خاص مرید اسر، بس پدرا گڑاس ارے، گڑاس، جی۔ بریرہ داڑے، گڑاس بفس۔ جمالی خاندان مرے، یا اوکا علاوہ چانڈیاکو یا ایلو قوم آکو سندھی کو تقریباً بھاز۔ گڑاس کہ ارے سائیں نا رشتہ دار پائے جھل مگسی ٹی دفن او۔ او دیرو؟ او سائیں، ماک اٹو؟ ماک تے دیرو؟ اسٹ سید غلام الدین شاہ جیلانی، جی۔ ہرا کہ اونا بھلا مار ءِ۔ جی۔ اوکا پد کرے ننا پیر باوہ نا باوہ سید انور علی انور شاہ صحیح۔ جیلانی۔ دا جھل مکسی نا ہراڑے سائیں دفن او؟ سائیں اسٹ جھل نا شار کہ ہراڑے کہ شار ٹی، ہراڑے کہ اسہ باؤنڈری سے، باؤنڈری کہ ارے ہندا نواب خاندان نا، صحیح۔ ہموڑے سائیں عبداللہ شاہ، سائیں غلام الدین اور سائیں انور شاہ نا ہموڑے اچھا، سائیں نا مطلب سندھ آ ہننگ نا مقصد تبلیغ مسنے؟ بس تبلیغ و دولت سے ہناک، دا کہ ہناک سیدھا قلندر آ۔ جی۔ اور دا نام پیری مریدی کرسا ہناک قلندر آ سیون ٹی محمد عثمان مروندی آ۔ جی۔ چار نن اوڑے مسر، ولدا ہڑسینگا واپس ہندا کسر تینا گڑا۔ اچھا، بننگ دادے کہ کرخ ٹی اونا وفات مسس۔ ہاں، کرخ ٹی بھی اونا جاگہ ارے، مسجد ارے، رہائش تسکہ و پیری مریدی تسکہ۔ صحیح۔ اچھا سائیں، گڑاس اونا کرامت ننے بنف۔ کرامت تو دا وخت اسہ گڑا، اسہ کرامت ظاہر مریک کہ دا دیر اسکہ، دا دیر تینا حیات ٹی ہم چشمہ، دا چشمہ بریک۔ ہندا سائیڈ مسجد ءِ۔ جی۔ ہندا مسجد ٹی چلک کشا، دا جنگل اسکہ۔ بالکل ٹھیک ہے۔ داڑے آبادی اللہ مالو۔ پدا او ہندا چلک کشا، اوکان پد کہ دا مخلوق تو پیر مریدی تمس۔ ہراکہ عطا محمد خلیفہ مردوئی تا سردار ءِ۔ صحیح۔ فوت ءِ ہراکہ سائیں نا گمبز دامن بالکل، بالکل۔ جاگہ ءِ۔ تو دافتا بھلاک اونا مرید مسر، پدا دافتا بھلو اونا گہراؤ دوستی اس مس۔ گڑا اوفتے ہنتفے کہ دا دیر ءِ کشفے، تاکہ دا دیر ءِ کتبو، دا دیر اس پیش تمنگا، دا دیر ءِ کس کشا، داٹی تقریباً چار پنچ شریک اسر، ہمودا اسہ سائی اس۔ جی۔ ارٹمیکو مینگل سردار رسول بخش۔ رسول بخش اسکہ۔ جی۔ دا شیف اونا زمین کو۔ جی۔ اسہ پدا اونا مار، نواسہ کریکہ۔ بہا کریکہ سردار منیر۔ صحیح۔ تو ہندا وجہ غان کہ دا دیر ٹی ہندا چار پنچ حاجزی اس، پدا زمین تخسرہ، دا کل حاجزی قبیلہ مردوئی تے ٹی بھلا ءِ۔ صحیح، صحیح۔ دا تمام زمین دا یخ جاگہ نا اسر، اونا سائیں نا جند کہ اسکہ داڑے گڑاس کرے، دا داڑے پسند کرے۔ اوفتے ہرفے داڑے ہرفسہ تولفے، سردار عطا محمد نا باوہ ءِ تولفتا داڑے، او خلیفہ، عطا محمد نا خلیفہ مس، مار بھی تینا کریسس خلیفہ جی۔ اچھا، عطا محمد صاحب کنے علاقہ نا سردار اسکہ؟ جی، اونا باوہ سردار اسکہ۔ اونا باوہ سردار اسکہ۔ پدا جند تا جند تا مس سردار۔ داسہ اونا پسماندہ غاتے ٹی سردار مراد خان، صحیح۔ ہراکہ مردوئی قبیلہ نا سردار موجود ءِ، زندہ ءِ۔ جی، جی۔ حیات ءِ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سائیں، مغل بادشاہ تا بننگ ءِ کہ اسہ قرآن نا نسخہ اس نم تو موجود ءِ۔ جی، جی۔ او ہرا مغل بادشاہ نا ءِ؟ دیر تسنے سائیں؟ اورنگزیب عالمگیر، اورنگزیب عالمگیر نا ہرا قلمی قرآن اسے تینا لکھانے دا اورنگزیب عالمگیر نا، تو اونا روز مس سمجھو تینا کاروباری استاد بھی کرے تو پین تو تنخواہ ہلتوکہ۔ ریاست آن یعنی خزانہ دتوکہ۔ بالکل۔ تو ہندا قرآن جوڑ کریک لکھاکہ۔ ہندافتا کہ یار مٹھائی اودے رسینگاکہ ہندافتا۔ تو دا قرآن پاک اودے امر ملا؟ دنا دور ٹی ملا دا مغل بادشاہ نا؟ او بہادر شاہ ظفر نا وخت۔ بادشاہ، آخریکو مغل بادشاہ۔ آخری مغل بادشاہ اسکہ۔ تو دا مس کہ مکہ ٹی سائیں بھی ہموڑے اسکہ، تو دا ہناس ہموڑے بہادر شاہ ظفر حج کننگ کن؟ حج کننگ کن۔ صحیح۔ پدا دانا اسہ گڑاس جیب آن تماس۔ ہندا اوار سائیں تو اوار ہناسر، واقفیت الوکہ، اسہ ایلو تعارف متویسس۔ ٹھیک ہے۔ تو دیس کہ دا بندہ خدا کہ بہادر شاہ ظفر فارغ مس نماز آن تو بش مس پیش تما تو دا ڈبی ہندا رہینگا۔ جی۔ گڑا سائیں حاجی عبداللہ شاہ قدرت سلام السا خنا ڈبی تموکے۔ گڑا مالک مالک اف، گڑا ہرفے شاغا تے جیب ٹی۔ یار بس مالک نوا خنوی تیر تہ۔ جی۔ قدرت پدا کہ سائیں تینا مدینہ منورہ ٹی تو ایڑے بھی قدرت ہندا اوار تمار۔ گڑا اسٹ ایلو تعارف مس۔ تو سائیں اوڑا سوال کرے کہ نی بھاز پریشان خننگسہ۔ پارے ہچ دونو مسئلہ اس اف، نی دیر اس امر اس کنے نا ہیت ارفسہ بابا ای ہر کس اٹ۔ پارے نا گڑاس نے آن قیمتی ہو ہنان شاید ہم پریشان اس۔ خیر انت کتویسس تو کشاس سائیں جیب آن تینا، پارے دا نا تو افک، خناس پہ حسین ہندادے۔ ملاس ہراس گڑا پاریس سائیں کہ نی دا تو قیمتی ہو گڑاس، نی دادے امر ہرفس پاش کریس۔ پائے او، ای ہرا گڑاسے پٹینگ ٹی اٹ، او پورا روئی زمین آ کسے تو اف۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، جی۔ ای ہمو گڑا نا رند اٹ اٹ۔ دا تو ہچو گڑاسے، دا دنیا داری گڑاسے، دانا کنے ضرورت اف۔ تینا امانت ءِ ہرفک۔ صحیح۔ گڑا سائیں ہموڑے او دعوت تس کہ ہرا وخت اس اگہ نی بسس سفر آ تو کنا دعوت ءِ نی ہندوستان ٹی بریس۔ دہلی آ بریس۔ صحیح۔ دہلی آ بریس۔ گڑا سائیں داکا کہ ارے سائیں پاریسس کہ بس داکا نوشکے آ ایران آن داکا دون حساب۔ انڈیا ٹی ہنا مولانا جی اجمیر نا روضہ نا بھی زیارت ءِ کرے۔ جی۔ پدا منہ وخت ہموڑے رہینگا، پیری مریدی گڑاس مخلوق تو اونا مسر، بخال ہندو کئی مسلمان مسر۔ صحیح۔ اونا دو آن۔ ماشاءاللہ۔ تو اوڑے کہ اسہ ملائی تو تو اودے پارے کہ بس ہنت کنے آن خواہسہ نی تیوہ۔ پارے نی کنے انت تسوس نے تو انت اس ارے۔ بھاز انت کریس، ولدا پاریسہ تہ کہ بس، گڑا بہادر شاہ ظفر پاریسہ کہ بھئی داسہ کہ پین ہچ ہلپیسہ کنتو ننا بنیاد نا اسہ قرآن شریف ءِ اورنگزیب عالمگیر نا تینا دو ئنا لکھوک ءِ۔ جی۔ ای چاوہ داکان حکومت رہینگوف، انتئے انگریز آک گڑاس ہندوستان ءِ قبضہ بھی کریسر۔ بالکل، بالکل، ایسٹ انڈیا کمپنی۔ تو ہو سکتا ہے پدا دا کنے آن کائے تو بہتر ہندادے کہ نی اسہ اللہ نا نیکو بندغ اس خننگسہ تو دادے نی کنے آن تینا کر۔ گڑا او خان قلات نا ایڈریس آ تس تہ۔ جی۔ تو ہمیکا پیٹی بھی نن تو ارے دا وخت تخوک ءِ۔ جی۔ پاٹ نا پیٹی سے، ہمیکا ہندوستان ٹی پیٹی بند کرے تہ۔ جی۔ گڑا گدرا تہ داڑے، پدا خان صاحب اودے پارے کہ دہنکہ دادے کنے ایتے۔ صحیح۔ اسہ دوست اس ہندوستان آن گدرا، گڑا دافتے دہنو تحفہ سے نعمت تیوہ۔ صحیح۔ گڑا اونا ایڑ ئنا بھی اسہ قرآن شریف اس تینا دو ئنا لکھوک ئسک۔ ماشاءاللہ۔ تو او قرآن شریف ءِ گڑا ایڑ تا بھی پیشکش کرے کہ سائیں بس ایدے کہ تخ دادے بھی تخ، کنے خبر پد دادے کس سنبھالوک مریک۔ سائیں او قرآن داسہ موجود ءِ؟ موجود ءِ سائیں، او خیرآباد ئنا ایلڑ آ ماں کرے، جی۔ سید عاشق علی شاہ اس، ہموفتے تخوک۔ تو سائیں بس، بالکل۔ سائیں بسس اونا دین نا تبلیغ آتا اثر آک کن مسوسو داڑے۔ او کموست انت حالت آک مسوسو؟ برے مست جہل نا دور اسکہ، جی۔ او دا علاقہ ٹی بس مخلوق چاہے ہراڑے ہناکہ، اوڑا دا انت اسے کوشش کرے کہ انسانیت کین مرے، بالکل۔ انسانیت نا پہچان مرے، جہالت اس چاہے سندھ اسکہ، چاہے دا جاگہ، چاہے پنجاب، چاہے ہندوستان۔ جی۔ تو کئی مخلوق اونا مرید مسر اور اونا ہیت آتا عمل کرے اور اینو اسکان ہمو بندغ آتا تقریباً نن تو تعلق آک اریر۔ اچھا، اینو پگہ عرس مبارک تہ مریک تو ہرا ہرا علاقہ غاتا مخلوق بریک زیارت کن؟ خیر، دا وار مچہ ننا کمزوری مس، دا کمزوری مریک کائک، لیکن دادے کہ پورا انڈیا انت آن بسکہ، سندھ آن بھی بندغ بریک۔ جی۔ مکران آن بسکہ، کراچی آن بسکہ، دا اخس ولایت کھیب نا ارے مطلب سندھ ٹچ ءِ بلوچستان تو، ہندا خاطر دافتے کہ بھی آسانی اس بننگ نا بسرہ۔ کہ دا وار مچہ ننا تاریخ آتے ٹی رد و بدل مس ہندا وڑ مخلوق۔ صحیح۔ اچھا، بنگسر کہ سائیں وصیت کرینے کہ کنے ہنداڑے دفن کیرے۔ جی ہو۔ دانا وجہ انت اسکہ؟ او دانا وجہ دہن اس کہ عطا محمد خلیفہ کہ ہرا اسکہ۔ جی۔ تو تینا حیاتی ٹی او دا دیرے کشا پد داڑے نشان تخا۔ صحیح۔ کہ ای ہراڑے فوت کریٹ کنے داڑے دفن کیرے، اونا وصیت اس۔ پدا ایکا گڑا ہچ آ تخار، ہچ ہخیس۔ وفات کرخ ٹی کریسس؟ جی ہو، کرخ ٹی کریسس۔ صحیح۔ صحیح، صحیح۔ اچھا۔